Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ni jih êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, msĕ si kâo ƀuh, kâo thâo, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, msĕ si drei ƀuh, snăn kâo ƀuh kâo thâo, jing anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, Yuăn tiŏ bi mdjiê, Yuăn tiŏ ngă jhat ƀai. Hlei pô, snăn, phung hđeh dơmira, phung anak yang ƀuôn drei. Si ngă, amâo lŏ dưi dôk, digơ̆ đuĕ hlăm bhĭt, đuĕ hlăm dliê. Kâo ƀuh ti anăp ală kâo. Hlei pô, snăn jing kahan yang ƀuôn FULRO, ênguôt snăk. Snăn si ngă, digơ̆ đuĕ amâo thâo lŏ mjing ôh, tơdah dôk mă čăm, mă biêng, mă bi mdjiê. Msĕ snăn. Snăn, kâo tuôm ƀâo lu blư̆, tuôm lač lu blư̆. Msĕ si ti krah ƀuôn Dhă Prŏng kâo, mâo wa, anăn gơ̆ jing Yang Malem kâo ƀâo nanao. Hlei pô, anăn pô bi mdjiê, jing ƀuôn Čư̆ Knia, hlăk anăn jŭ, niên. Hing snăk, ñu pia, phung dôk mă bruă tĭng kơ Yuăn klin. Jing êjŭ ƀuôn yă, leh anăn êniên êban. Snăn, ti krah gŏ sang gơ̆, mâo tlâo čô anak gơ̆ đuĕ nao hlăm dliê, jing ngă kahan yang ƀuôn, jing kahan FULRO. Snăn tlam dliê, ñu mă gơ̆, leh anăn ñu ba dơ̆ng mơ̆ng krah ƀuôn, msĕ si ti tluôn sang hmei anăn êlan nao kŏ êa mnŭt. Snăn ñu ba gơ̆ ti xã đội, ti ủy ban xã. Snăn ñu kă hŏng klei. Să ruăt klei, găp ni jih êpul ah, ti kngan gơ̆ msĕ si đoh êmô anăn. Leh anăn gơ̆ guač ban Êđê. Snăn nao trŭn ti kŏ êa smăng yŭ ƀuôn. Leh anăn gi mâo lŏ ƀuh. Snăn gi, kơ dih gua tra na ai ñu tlâo hruê. Snăn ñu wĭt hưn. Ñu lač gơ̆ đuĕ leh. Snăn jih jang klei anăn, ñu lač gơ̆ đuĕ, ƀiădah êmuh anak gơ̆ hlăm dliê. Amâo thâo bĭt pô ôh, amâo thâo bĭt mnuih ôh. Ti dliê kăn ƀuh, ti ƀuôn kăn ƀuh, snăn knhal tuč jing, msĕ si êjŭ ƀuôn yă bi mdjiê leh. Msĕ snăn. Snăn, lu snăk ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ênguôt snăk. Knŭk kna klin bi mdjiê. Ya ngă, si ngă drei ƀuh, drei ƀuh, ênguôt, jing, tơdah ih dôk pưk sang, amâo dưi ôh. Ñu mă yơh, ñu čăm ñu biêng yơh. Yua ya ngă, gơ̆ mâo msĕ si đa đa, jing anak gơ̆ đuĕ nao ƀơ dliê, kyua kơ klei knŭk kna klin ktư̆ juă. Čăm biêng, mnah mdjiê. Đa đa ung gơ̆, đa đa jing msĕ si, ñu pia čô gơ̆, đa muôn gơ̆, đa adei gơ̆. Snăn, knŭk kna klin, ñu ăl snăk, ñu čôñ snăk, ñu bi êmut snăk. Snăn, msĕ si, mông anăn, ti kŏng, ñu pia ƀuôn Dhă Prŏng, êlan nao sang čưm nĕ. Ti Ƀuôn Thuôt, si ngă, ñu čih ti kŏng anăn. Ƀuôn anei ñu lač, mâo 27 čô đang hoạt động FULRO ở ngoài rừng ñu lač. Msĕ snăn găp ni jih êpul ah. Ñu čih hĕ anăn, hlei anăn tring mtam hŏng êa rah. Hŏng ƀăng, ñu dưm sang gak. Ñu dưm giê mơh, msĕ si dŏ arăng gak, gang êdeh hruê anei. Ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn, mông anăn, jing mâo lŏ ƀuh kơ klei hdĭp ôh anak ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Si ngă, jing tlam, ka mmăt ôh, adiê tlam, mtuh phao yơh. Si ngă mtuh, jing msĕ si phung kahan yang ƀuôn dơ̆ng mơ̆ng dliê, dơ̆ng mơ̆ng bhĭt, mŭt ƀuôn sang. Nao mă msĕ si braih mkuê̆, amâodah êa drao gun. Snăn bi knŭk kna cộng sản Việt Nam, si ngă ñu ngă, ñu kăp djăp êlan klông. Msĕ si ti msat sô. Ñu kăp mnah tinăn. Snăn mâo sa blư̆. Kâo ƀuh ti krah ƀuôn. Ti ƀuôn Dhă Prŏng. Snăn jing anak msĕ si yang ua ai uan. Ji, anak mniê. Snăn arăng djă msat. Snăn arăng djă msat anăn jing msĕ si kahan yang ƀuôn, dơ̆ng mơ̆ng dliê, hriê mŭt ƀuôn. Snăn ñu mŭt dua êlan. Ñu mŭt êlan tal sa jing êlan kŏ êa drông ngŏ. Snăn truh ti ƀuôn. Ñu mŭt êlan tal dua jing msĕ si êlan ñu pia dŏ ti msat hruê anei. Msat ngã tư. Anôk msat dŏ yang êmuan. Snăn ngã tư anăn arăng klei ƀăng êdeh sar, bi lĕ êdeh sar cộng sản, msĕ si năm 75. Ih ƀuh yơh. Snăn knŭk kna cộng sản Việt Nam ñu dôk kŭp ti ƀăng dŏ arăng klei bi lĕ ƀăng êdeh sar cộng sản Việt Nam, ñu kăp mnah phung kahan yang ƀuôn mdlê kơ mnuih pula. Snăn ñu mnah. Djŏ yang êčañ. Tloh pruč tian leh anăn ba dơr msĕ si ti Êa Sup, ênguôt snăk. Amâo mâo klei hnŭk, amâo mâo klei ênang, amâo mâo klei jăk mơak ôh. Adiê ka tlam ôh, bi mtuh phao ktuang leh. Ƀuôn sang huĭ bi kmriêt msĕ si mnŭ huĭ kơ tlang. Snăn găp ni jih êpul. Snăn, jih jang klei anăn, phung anak yang ƀuôn, phung anak ƀuôn sang, amâo lŏ dưi dơ̆ng, amâo lŏ dưi dôk kơ klei ktư̆ juă ngă jhat ƀai, kơ klei knŭk kna msĕ si ñu pia mă ƀuôn sang. Nao mă bruă msĕ si ƀuôn Trăp, tui si kâo thâo. Mă bruă msĕ si ti ñu pia Êa Kao. Leh mă bruă lu anôk Kanada, msĕ si ti ñu pia kinh tế mới dôk ƀuôn Čư̆ Knia hruê anei. Mă mung mă mang êsei djam pô, dôk dô pô, djăp mnơ̆ng, nao. Mă. Êsei huă amâo mâo, djam ƀơ̆ng amâo mâo. Yua si yua hlŭn yŭn si yŭn êman. Knŭk kna klin. Leh anăn tơdah leh mơ̆ nao. Ñu mdưm nač. Ñu lač jing msĕ si đŏng lua. Nao hŏng msĕ si phung ƀơ̆t lê. Ñu mă bi mdjiê yơh. Msĕ si wa Malem ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn, drei ƀuh. Knŭk kna klin. Rông ba knŭk kna klin. Dôk ktư̆ juă plah mă lăn ala êa juh drei hlŏng kơ hruê mlam anei. Hruê anei ăt msĕ mơh. Si ngă drei ƀuh. Drei ƀuh anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei. Drei đăo kơ Aê Diê ñu amâo brei. Lăn ala êa juh drei čiăng mdơ̆ng sang, mdơ̆ng pưk, msĕ si ti ƀuôn Čư̆ Kăp ñu amâo brei ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn amâo mâo mdê ôh hŏng phŭn dô. Phŭn dô ñu bi mdjiê sĭt, ñu mnah sĭt. Ñu amâo mâo hlăp ôh. Snăn si klei ñu bi mdjiê. Phung drei amâo lŏ dưi dôk ôh, tơdah dôk hlăm ƀuôn sang. Kyua ya ngă, đa đa tuôm ngă khan ngụy leh. Đa đa tuôm ngă khan msĕ si khan yang ƀuôn drei mbĭt hŏng msĕ si êba jêban. Mbĭt hŏng msĕ si êlâo hĭn kơ anăn. Jing msĕ si dŏ aê khua păn kŏ drei Y Ƀhăm Êñuôl. Snăn digơ̆ amâo lŏ dưi dôk ôh. Snăn digơ̆ msĕ si đuĕ nao ƀơ̆ dliê. Đuĕ ƀơ̆ dliê ñu tiŏ tui duah ƀơ̆ dliê, ñu tiŏ mdjiê ƀơ̆ dliê. Đuĕ ƀơ̆ čư̆ ñu tiŏ mdjiê ƀơ̆ čư̆. Ênguôt snăk kơ mnuih jih pul ah. Kơ jih jang klei anăn. Amâo mâo mdê ôh hŏng hruê anei. Hruê anei drei ƀuh si ngă. Msĕ si kâo lač mơ̆ng knuê. Tơdah ih đăo kơ Aê Diê, ñu amâo brei ôh. Si ngă? Đăo kơ Mi ñu lač. Đăo kơ Prăng, đăo kơ Fulro ñu lač. Čiăng mdlưh ñu ñu lač. Ih ƀuh yơh. Mă dŏ klei anăn yơh. Ñu kăp bi ktrŏ klei soh leh anăn ñu krư̆ lu thŭn ñu čiăng. Snăn kơ mnuih jih pul ah. Ênguôt snăk. Knŭk kna klin. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă, ñu bi mdjiê, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă, ñu bi rai djuê ana drei. Snăn, jih jang klei anăn. Kâo, kơ djuê ana drei, săng êlam, mĭn êlam, kơ klei knŭk kna klin, dôk bi rai djuê ana drei. Dôk bi mdjiê drei, msĕ si hruê anei. Ênguôt snăk. Msĕ si kâo čiăng yăl dliê anei, kâo čiăng hlei phung amuôn, phung adei. Ka tuôm găn ôh, ka tuôm ƀuh, ka tuôm thâo ôh. Jing kâo čiăng kơ diih thâo. Msĕ si kâo, ñu pia, yăl dliê lu blư̆, leh anăn răk lu blư̆. Thậm chí, msĕ si kâo răk anăn phung djiê. Yua ya ngă, digơ̆ djiê leh, msĕ si tuh êrah, mčah klang kơ lăn čar. Tuh êrah, mčah klang, yua Yuăn bi mdjiê, Yuăn plah mă lăn ala anak Đêga jih jang, leh Yuăn bi mdjiê, kâo čiăng diih hdơr, msĕ si kâo hdơr. Ya dŏ kai nŭm diih lŏ bi hdơr brei. Snăn, kâo thâo, msĕ si kâo ƀâo lu blư̆. Ƀiădah, mâo anăn đa kâo amâo lŏ hdơr ôh, mâo anăn kâo hdơr. Msĕ si, drei ƀuh si ngă, lu snăk mnuih ƀuôn sang yang ƀuôn drei Yuăn bi mdjiê. Drei ƀuh si ngă, msĕ si, tơdah drei đuĕ ƀơ̆ dliê, ñu tiŏ mnah ƀơ̆ dliê mơh. Anăn ñu pia găl hĕ, drei djă phao, djă tuang, djŏ leh. Bơ drei dôk ƀơ̆ ƀuôn, msĕ si dŏ kâo lač, ua knuê, si ngă. Gơ̆ dôk ƀuôn sang, gơ̆ amâo thâo yŭ ngŏ ôh. Si ngă ñu lač. Ih ba êsei kơ anak ih. Ih ba čhum ao kơ anak ih. Ih ba êa drao kơ anak ih, anăn anak ih amâo mâo wĭt ôh ñu lač. Ơ, kâo thâo leh, mâo pô hưn leh ñu lač. Si ngă, ñu ƀuh anak gơ̆ nao wĭt dliê tlâo čô. Msĕ si kâo lač, yang ua mă lem. Snăn ñu mă yơh. Ñu mă anăn lĕ, ñu čiăng ƀuôn sang lač arăng wĭt hma tlam arăng ƀuh ai. Ê ƀuh yơh, ih jŭ ƀuôn yă mă. Ƀuôn čur nea ñu. Msĕ si khua du kích, sa đuĕ. Ñu kă sa ƀĕ ngăn, ngăn điâo mơh, đoh sĕ klei, dŏ klei kă êmô. Nao êlan gah sang hmei anăn. Leh anăn mgi ñu lač yơh, gơ̆ đuĕ leh. Ya đuĕ, ñu bi mdjiê leh. Bi tơdah ih duah, si ngă ñu pia đăng báo chí, ih amâo dưi duah ôh. Tơdah ih duah, ñu lŏ bi mdjiê ih dơ̆ng. Snăn amâo mâo lŏ thâo bi mjing ôh. Snăn luč sĕ hăt sĕ jă, ênguôt snăk. Snăn, jih jang klei anăn. Ñu hgăm jih, ñu luč jih, ênguôt snăk. Kơ klei cộng sản ngă. Snăn, kâo msĕ si kâo lač mơ̆ng knuê. Kâo yăl dliê klei anei, kâo čiăng ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei. Amiêt wa drei, đa đa dôk ƀơ̆ ala čar Mi, đa ala čar Kanada, đa đa ala čar Prăng, čiăng diñu hdơr wĭt. Kyua ya ngă, ñu djiê, msĕ si, anăn kâo ƀâo 22 păn čô. Djŏ djiê hơăi mang ôh. Ñu djiê jing ñu tuh êrah mčah klang, kyua kơ anak yang ƀuôn, kyua kơ anak ƀuôn sang, kyua kơ Yuăn ktư̆ juă plah mă lăn ala djuh drei msĕ si hruê anei. Si ngă, drei ƀuh klei mmuñ, ñu pia msĕ si dŏ tiên tri Êsai đưm lač anei yơh. Êmô kbao pưh sang đang kphê jih bha Yuăn. Hruê anei jing sĭt. Ƀiădah mmuñ anăn đŏ dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng, dơ̆ng mơ̆ng ênuk Mi dih, ka ƀuh Yuăn sa čô ôh. Snăn hruê anei jing sĭt, ênguôt snăk găp mnĭt pô la. Jih jang klei anăn, Yuăn ktư̆ juă, Yuăn plah mă lăn ala drei. Amâo mâo hrăp ôh. Amâo mâo mdei ôh. Ƀrư̆ hruê, Yuăn hriê lu. Ƀrư̆ hruê, lăn ala êa djuh drei jih. Snăn Yuăn čiăng si ngă, Yuăn srăng bi mdjiê jih drei. Amâo guôn drei đăo, amâo guôn drei amâo đăo ôh. Snăn Yuăn bi mdjiê jih leh anăn Yuăn mă lăn ala djuh drei. Hơăi mung mang, Yuăn mă lăn drei jing msĕ si bi mbliư̆ jing lăn Yuăn. Snăn diih ƀuh klei anăn ñu djŏ mơh hĕ? Kâo ƀuh amâo mâo djŏ ôh, diih ăt msĕ mơh kâo đăo. Ba jai diih ƀuh lu hĭn kơ kâo. Snăn ênguôt snăk. Snăn si ngă, jih klei anăn. Kâo leh anăn lu ayŏng adei Canada, hmei dôk ti ala čar Thái Lan, hmei dôk ur grăp mnĭt, grăp mmông, grăp yang hruê ƀlĕ, čiăng kơ ala čar rŏng lăn thâo, leh čiăng arăng pap brei arăng mkra jih klei anăn, leh anăn čiăng Yuăn lŏ ba wĭt. Anôk lăn aduôn knuê aê đưm drei, anôk amĭ dơ̆r la ama dơ̆r sŭk drei, snăn hmei čiăng. Amâo čiăng ôh ñu dôk mnah, dôk mdjiê. Ih dê gao tui, kă hŏng kŭt ruôt hŏng klei dôk brei mta kơ ju đăo, dôk mdjiê, msĕ si thim ƀuôn yă. Tlŏ hŏng dhŏng, tlŏ hŏng gă. Amâo mâo čiăng ôh. Jih jang klei anăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp